अरे भाई, अरे गट्टू घोड़ी वारो है कई? अरे आओ काकसा, आओ सा, अरे मूं ज गट्टू घोड़ी वारो। अरे थी जो तो यां आओ नी। अरे थाई घोड़ी करनी मांडा बल्ले, अयां आई जाओ, कई मैं घोड़ी के आगे सारो गणी जाती। अरे तो थी अयां आई जाओ कोनी, थाके कई यां आवा में के पग दुखी रया कई? अतरा तो मारे घर तक अयां आई जाओ, यां बैठी ने वात कर लां नी गाड़ी पे। अरे दादा, या घोड़ी लात हाथ की फटकार दे। तू तो मारा बा यां आई जा ने मारे वात कर ले। तारीख लिख ने पया बता। यां बेवा या बल थोड़ी आए मूं कई। अरे काकसा, कई थी घोड़ी दरपी रया, घणी गरीबड़ी घोड़ी हो या तो, आई जाओ थी तो। अरे वन्ना होस करी, आई जाओ थी तो कटे नी दिया तो। अरे जीसा, मो आगे आवा दो, यूं थाले नी आगा। अरे मो करा दो थी वात भया घोड़ी की। ओ घोड़ी वाला बा, मारो मांडो है, 26-27 तारीख है। घोड़ी फिरी है के कोनी है? कर नाना, या घोड़ी के फिरी है कई? 1 लाख की घोड़ी है ने, पया लागेगा अण का, फिरी री नी आ गया। 26 वो ने भला 28 वो, फिरी कोनी है। ए गट्टू, अरे मी फिरी की नी गिरा, मी तारीख फिरी की गिरा, के तारीख खाली है कोनी थारे पा, 26-27। अरे माकी तारीख लिखी ले। अच्छा, या वात गिरा काकसा थी। ठीक है। अरे, तारीख खाली खाली, आप तो बोलो 26, 27, 28, 29, 30। अरे, पाँच से दन तारीख फिरी फिरी मारे पा। मतलब, थाके हिसाब थी खाली खाली। हाँ, तो याज घोड़ी है कि और दूसरी घोड़ी है? ओ दादा, 1 लाख की घोड़ी आवे, दो तीन घोड़ियाँ थोड़ी राखी सकूँ मूँ कई। न कोरोना कोरोना में घोड़ियाँ मारे बंदी की बंदी रही गी है। ये तो ऐश को वर्थ हो तो दे उठिया बस हाली की घोड़ियाँ। नी तो 2 साल थी सारो ज खवाड़्यो तो महंगो पड़्यो तो मारे होदो। याज है जो थाके नगे री। तो कर दादा घणी कारी है, नगे आगा नी आगा मांडा में। न कर दादा, या घोड़ी ज के, घोड़ो तो कोनी के? माके मांडा में घोड़ी सही री है। ओ बा, ए नाना, या घोड़ी ज ने जो है या है। अणके ऊपर पूरी सजावट को सामान है मारे पा घोड़ी को। सब लगाई दूंगा, समकी जाएगा या घोड़ी। समक समक करेगा। अरे वसके तो कोनी, मालूम पड़े मांडा में अणपे बू ने वाजा वाजा ने कूद्या कूद्या फरे। डेढ़ का मुजू। ए नाना, अरे पेला मांडा में नी जई री है घोड़ी, होखाण मांडा करी चुकी है घोड़ी। अरे तू भले वाजा वजा ने ढोल वजा, एक पग नी हलागा या। अणको रासो मारे हाथ में रेगा, मूँ आगे सालूँवा तो आगे सालेगा, ने उबो रूँवा तो उबी रेगा। अरे कोई एरे मेरे भी सोरा सोरी रेगा तो लात नी फेंकेगा कटे या? अणी बात की पूरी गारंटी है। ए गट्टू, ज्यादा तारीफा मत कर घोड़ी की। न बता, 26-27 के दन घोड़ी आपणे यां मांडा में सही री है, कतरा पया लेगा? अरे बासा, ओ लीला साफा वाला, अरे थी तो हऊ सज्जन आदमी लागी रिया मो, जो अशी करजो, सबती तो 3500 रुपया लूँ मूँ, थी 3000 रुपया दी दीजो मो। अरे मूँ दपोरा आई जाऊँगा 26 तारीख के दन। जो ठेठ थाके लाड़ो उगलावा कर, उगलावी करी ने वरात में मोकला मोकली करने पासे घोड़ी लऊँगा घरे। कर दादा, 3500 रुपया कई वे? अरे 500 रुपया दूंगा मूँ एक दन का, 2 दन का 1000 रुपया। अणती ज्यादा रुपया की तो घोड़ी वे ही कोनी करे, माके एरे मेरे मांडा पेली बार ही रया कई? गांव में सभी मांडा करे, 1000 रुपया ने 1100 रुपया में घोड़ी करे ने। ओ बा, घोड़ी के अंडे मूँ रूँगा 2 दन तक। 500 रुपया तो मारा ज एक दन का, ने 1000 रुपया घोड़ी का, 1500 रुपया दन ती लूँ मूँ घोड़ी का। 2 दन का 3000, गलत थोड़ी दिलो थाकती कई। अरे बा, 2000 रुपया थी 1 रुपये ऊपर नी दूँ मूँ। थी सावो तो हाँ करो ने ना करो। अरे नरी घोड़ियाँ है मेरे गामड़ा में, वां थी कर लूँ मूँ। अबे तो जई रो मूँ, 2000 रुपया में वे विसार तो करो हाँ, ने लिखो तारीख। हा ठीक है ओ बा, मारे मांडा कोनी ने घोड़ी फिरी ज बैठी है। 2000 रुपया में आई जाऊँगा, चलो ठीक है। 26 तारीख के दिन आई जाऊँगा 2000। और हाँ, अणी घोड़ी के दाल सागा, रसगो सागा, ने खर गा जो कपासिया की। दो ही टाइम खर मेलूँवा मो अणी घोड़ी के। ने वो बगदो वेणो सावे उकलो उकलो कई भी। अब दापी ने खागा या। कर दादा, 2000 रुपया तो थू ली रो, ने खर माका ती मंगाई रो, दार माका ती मंगाई रो, रसगो माका ती मंगाई रो। कारे थू के खाली घोड़ी लीने आई जा, खाली दांत खाड़ेगा मांडा में। मी मांडो कर रिया है कि मी पाटे देता फरा थारी घोड़ी के बले व्यवस्था करवा में। ई सब चीजा थारे अंडे बांधी ने लाजे घोड़ी के ऊपर। न नी लावे तो हाँस पड़िया थारे घर ले जाजे घोड़ी, दूसरे दिन पे हेरो लाजे। अतरो होज नी करूँ। 2000 रुपया दी रो है। पाणी पई दूंगा ने बगदो लाकी दूंगा खाली घोड़ी के, अणती ज्यादा कई नी करवा दूंगा और। अरे भाई जी, डबी जाओ थी, हांस पड़िया घोड़ी घरे नी जाएगा। 26 तारीख के दिन राते वो कई बोले प्रोसेशन करेगा, हमारा दोस्त डांस करेगा राते 12-12 बजे तक ने। ये घोड़ी 5-6 बजे चल जाए तो मूं कई पे बूंगा राते। अरे घोड़ी आपने वां रेगा रात। हाँ तो ठीक है नी, रात आपणे वां रई जाए, बगदो मेल दांगा। अने ये कपासा ही खर ने दार हंडे बांधी जाए पोटलिया में हो। अने के घोड़ी की घणी आदत है तो यो लागा के अपन थोड़ी वणे इनकी घोड़ी की आदत, अने वणे तो यो देगा। 2000 रुपया दांगा, अभी तो खाली बगदो दांगा ने। अरे ठीक है, काकसा, घबराओ मत, सब लेऊं मूं तो खर ने कपासा ने रसगो बांधी लेऊं अंडे। अरे थाके बगदो ही थाको नी खवाड़ू, बगदा को एक कट्टो भरीने मारे अंडे लेऊंगा। और बोलो, आई जाऊंगा मूं, मत घबराओ, थी तो मांडो करो खुशी थी। अरे बगदो तो मारे यां थी खवाड़ दीजे रे, भले ही गहूं को खवाड़ ने भले सोयाबीन को खवाड़। अरे हाँ, मांडा वारा घर में तो मांगी लूं हम आई ने। आप तो होज मत करो, आपको काम करजो, कई वात कोनी। ठीक है, 26 तारीख है मला। नमस्कार दोस्तों, कमेंट करने बता दो वीडियो कशो लाग्यो।